Ай јеримде адалардыҥ сӱнези јӱрер, айдыҥ тӱнде уулдар ойынга келер. Ай чырайлу алтай кыстар јаҥы кожоҥдор чӱмдеер, айдышкан кысты уулдар качыра берер. Бай эмес те болзо, јеристе јаҥы јурт тӧзӧлӧр. Балдарыныҥ кӧстӧри јылдыстый кӧрӱнер, кӧк ӧлӧҥи јайылып, кӧӧрчӧгин берер. Кӧгӱдей керегинде чӧрчӧктӧр чӱмделер. Аргымак аттары ак кӧбӱктӱ кӧп суулар кечер. Алтайга јаҥарлары јажына јаҥыланып турар. Албатызы јакшы ба деп јажына суражар. Алтай јаҥы айлы-јуртына аракылу айылдажар. Тӱлкӱ бӧрӱктӱ алтай кыстарга тӱнде тӱҥей ле уулдар туйка белегин берер. Ас та болзо, албаты деп адалып артар. Алтай кижи мен деп оморкожып јӱрер. Оныҥ учун карыдым деп качан да карыкпагар. Ӧйим келзе, ӧлӧрим деп качан да ундыбагар.